Anui ze ripat kaibe peu Jisu Khrista zi tei ze, ’nteumena ze suibe kum karchi recha gai lamui lei, zai tingkum karchibe gu hingnam kibe ’nteumena dage lu tau lu ze, tingkum karchi kibe, mesuibe, zai Hera gu hingnam kibe leine lu kansangbe tingkum tew lu laube railangbe ge rangai lamui lei. Namai, i ne nguaki neibe, ane, tingkum karchibe, teseurei ze kakellumbe gene dimchube lam ge i kecheîne nguaki ’nsamai ne lei. Ziemmena kekieme ne teseureibe ze, mi lu neibe, mi tew nei tew chang lakbe, tew chang him chang ra hangge Hera dagene ’nchi chi ne, katesutbe, zai Hera dagene, hereu lie ze, kie bei ze, Hera lei ze, pie lu ze pa hereu de lei ze peipat kaibe hangge anui dage lu aibe kat bam lei. Kane, teseureibe gu, pa ’nditewbe, pa ’mpuitewbe gu pelam, teseureibe gu lam zane, Hera nai anui kakge nguakat tew dai ra, Hera nai anui kakge ’mpak tat tibe ze kat tew wang dai ra hangge, anui Hera ’nning ge mipum peipat kai ze, Hera ne kaningbe ge anui ringting ze alignment, gari teitei ze peri wang di zene, alignment tew lu, tew ’nsam dai lu zene, tat i ze tat ra hangge teleu dai daibe gum ze, anui ringting ze Hera dage anui ringting ze teleu ’nzei daibe tadu kacheu lei. Fasting, teseureibe kacheube ze, chine, pa tingkum pe pi bam chu gapbe ge anui teseurei ze kakellumbe gene taiguraibe seube ze, Hera ’nning ge taiguraibe, chize ku de lei. Chine, anui tingkum pi bam chube ge teseurei ze kakellumbe gene taiguraibe ze pethâu lei, chize i ’ntew lei kacheube ze, haimena dage i rangai neibe de lei. Anui ne luneibe ramme, kaidang git kalu ze, aidu, aidu ze luneibe ne kaidang git kalu ze, tingkum kechipat ze kakellumbe ge anui aseu kellum di zene, anui gu ze, tew ra sa ra ga ze strike tewbe gum ze, hunger strike gum ze, zai tau rei lei, lam kelam ne pi wang dai za. Chine, aseu mak ze Hera nai nguakat tew ra hang ziegene, anui pum peipatbe gu teseureibe tadu chang ra hangge, anui teseureibe chui ge du chî mi ra hangge, i lei kacheube ze rangai lei. Herasam ne, raitap ze anui hangge mâ leine, pe pi bam gene petun, pelane raibang ze keduibe gene rangtap kaibe ze, anui Matthew perok 6 gu pedum 33 ge, anui hangge rangaibe ngau lei. Railangbe ge, Hera heguang kedei benai pa katelingbe je peu lau. Dezaine aibe ramme leine, aseu bane, mâ kedabe leine, hingnam, nang hangge kannangbe, pegi bambe, ringti rabe, pelambe ze, nang hangge pei eu de lei, kacheube kau lei. Railangbe ge, Hera ram nai heguang dei, pa katelingbe je peu lau, kacheube zane, rangbe ze, anui deseurei ze, hemei pum si sau lu ze, Hera nai kat tew lu ze, anui Hera mikpie ge, Hera ne kaningbe ge, mi runne mi su tew ’nzei dezaine, Hera nai nguakat tew de lei, chi ka’nzeibe pheu de lei. Chi pheu dizai ne, hingnam leine zane wang ra bau di de lei, kacheube ze anui dage aigene ngau lube chibe lei. Chine namai, pa tingkum karchibe anui hedau lu ze, kum karchi tat wangbe luage, i ne neu neibe zane, Hera ning pheu ze, nang kekie tew ze tatgeu mei, makchai, karchibe ngau da ze, a hang ai, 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 ai ze, nang hang runne chi lu ze, katukumbe lungsui ne nang kekie tew bam mei seube ze, nang runne nang chu, ’nchat mi ne lau, ’ndeu ’ndak mi ne lau, ’ndaigum sing mei kacheube ze, ’ndeu ’ndak mi ra hangge, pege lamui lei. Herasam gene, Jeremia 29 gu 13 ge, aseu rang lei. Nang lung leine ne achu pheu dizai ne nang hedau gu lei, ze lei. Chize, Hera du pheu ra hang, Hera ne rang sung, nang luneibe leine tingkum pat ta ze kie du lau, aseu mak kau sui. Chiziegene, namai, anui, pa tingkum karchipat ze Hera dage, peipat kaibe kacheube ze, miringting peipat kai ze, Hera ne pesui tew ra hang peipat kai ra hang kannang de lei. Anui luneibe runne kie mak ze, peipat kai zene luneibe za Hera ne chi lu ze tew ’nsang wang de lei kacheube ge, Herasam gene anui hangge ngau su lui gum ze, anui tingkum pi bam tatchube aize, kakellumbe gene, Hera dage ngeu lube ne, railangbe gu, pa ’mpui, railangbe pi bam, zai railangbe, chau hangge peipat kai mei kacheube ze, kacharangkâng kethai rabe mak, misui gu kethai rabe mak, mikangpuipeu du ngua rabe mak, tew ra sa rabe mak ze, saukam mai ne ze, Hera hangge miringting pei gap kalu ze tatgeu raibe ze Hera ne lunei de lei. Dezaine, kedabe, kannangbe leine, pege bam leine, hingnam mai u lei, pei u lei ze Herasam ne rang deibe lui gum ze, chize ’nnum lu ze anui tatgeu kai ’ngke lei, Hera kibe ze anui ’nchat pi ne ke lei. Pa kibe ne mau ze mak pe peu lei. Hera kibe ze anui ne chi de siu lei za, pe sam zai ze tatgeu kai ne chiu de lei, seube ze i rang ai ne lei. Seube lumen tew na reige pei ra kahingnambe za.